بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکھ نظم، تمہِ برونٛہہ کینٛہہ مصرٕ اردوس منٛز۔ بخشا ہے زندگی کا نمونہ حسین نے، بخشا ہے زندگی کا نمونہ حسین نے، دے دیا ہے موت کو تحفہ حسین نے، اور کربلا کی خاک پہ ایک اور کعبہ بن گیا۔ کربلا کی خاک پہ ایک اور کعبہ بن گیا، ایسا کیا ہے آخری سجدہ حسین نے۔ بخشا ہے زندگی کا نمونہ حسین نے، دے دیا ہے موت کو تحفہ حسین نے، کربلا کی خاک پہ ایک اور کعبہ بن گیا، ایسا کیا ہے آخری سجدہ حسین نے۔ نظم چھِ، اَتھ چھُ عنوان پگاہ پیشنس بہٕ کیٛاہ کرٕ خام شُرۍ ہٮ۪تھ۔ خۄدایا، راتھ متہٕ سورٕن خۄدایا، نٔوِمہِ دۄہ شامس۔ خۄدایا، راتھ متہٕ سورٕن خۄدایا، بہٕ وُچھہٕ باین تہٕ گۄبرن ٲخری بُتھ۔ رٹن کھۄنہِ منٛز یہِ اصغر میٖٹھۍ دِمہس، أمِس لاین پگاہ اکھ تیٖر حلقس، تہٕ بیٚیہِ آسٮ۪م یہِ ہۆچھ مٕژ زٮ۪و تہِ ہاوان۔ أمِس آسہِ بابہٕ دۄکھٕ لد خوٗن وۄتھران، سۄ آسیا جاے کانٛہہ ییٚتہِ نس بہٕ ساون۔ أمِس ما آسہِ دگ تتھ نوٗرٕ حلقس؟ قبر کٔژاہ یہِ کڑِ لۄکچار ہاے ہاے۔ علی اکبر تہِ آسہِ ہا تاپہٕ کرٛاین۔ یہِ پھٹہٕ مٕنہِ دارِ آسہِ ہا خنجر للوان۔ چھُنا مہرازٕ پُترس مٲنٛز لاگٕنۍ؟ أمِس ہے گُلۍ ژٹن، أمِس ہے گُلۍ ژٔٹِتھ ترٛاوَن بہٕ کیٛاہ کرٕ؟ فراتس آب پکوُن آسہِ ہاے ہاے، مگر میانٮ۪ن یتیٖمن دِنہٕ تریشی۔ فراتس آب پکوُن آسہِ ہاے ہاے، مگر میانٮ۪ن یتیٖمن دِنہٕ تریشی۔ ژٹن میٲنِس عباسس شانہٕ دۄنوے۔ انیا کانٛہہ میانہِ اڈٕ کجہِ تریشہِ داما؟ کرن حلقس بٮ۪مارس رز تہٕ پھِروَن۔ مےٚ دِن بیٚیہِ نار خیمن شام کڑنم۔ مےٚ پھِروَن وۄڈٕ نٔنی بازارِ شامس۔ گژھیا پٲغام بابس کربلا یُن۔ سُہ وُچھنا کورِ وۄڈٕ نٔنۍ خاک رویس۔ سُہ انہِ نا اصغرس کیُتھ تریشہِ داما۔ سُہ وُچھنا سر ژٔٹِتھ مظلوم امامس۔ اگر دیدِ میانہِ گژھِ پٲغام وُنۍکِس، سۄ یی ہے تے ستم ونہس بہٕ سٲری۔ بہٕ ونہس کوفہٕ شہرس چھُم مےٚ پھیرُن۔ بہٕ ونہس کُس دِیم تسلا یتیٖمن۔ بہٕ چھس خیمن توے پھیران راتس۔ پگاہ پیشنس بہٕ کیٛاہ کرٕ خام شُرۍ۔ جزاک اللہ۔ میرا حسین کیا ہے؟ حسین دل ہے، حسین جاں ہے، حسین قرآن کی زباں ہے، حسین عرفان کی سلطنت ہے، حسین اسرار کا جہاں ہے، حسین سجدوں کی سرزمیں ہے، حسین ذہنوں کا آسماں ہے۔ حسین زخموں بھری جبیں ہے، حسین عظمت کا آستاں ہے۔ اٹھا رہا ہے جو لاشِ اکبر، حسین بوڑھا نہیں، جواں ہے۔ اٹھا رہا ہے جو لاشِ اکبر، حسین بوڑھا نہیں، جواں ہے۔ وہ سرخروئے نشیبِ صحرا، وہ سربلندِ سرِ سناں ہے۔ وہ بدرِ اخلاقِ آدمیت، وہ صدرِ اربابِ کربلا ہے۔ نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے۔ میں ملتمس ہوں جناب صابر شبیر صاحب سے، وہ یہاں پر آ کر اپنے کلام سے سامعین کے دل محظوظ فرمائیں۔ جناب صابر شبیر صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چونکہ آج یہاں پر میرے بڑے بھائی ہیں، ان کے سامنے لب کشائی کرنا میری ایک جسارت ہے۔ میں بھی آپ کو، میں لرز رہا، ابھی میرے بڑے بھائی یہاں پہ، میں ابھی لرز رہا ہوں ان کے سامنے۔ میں نے آج تک کلام نہیں پڑھا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شعر ہے۔ ایک چادر بنت زہرا، ایک چادر بنت زہرا اور سر مولا حسین، ایک چادر بنت زہرا اور سر مولا حسین، زندگی اسلام کو ان کی بدولت مل گئی۔ ایک چادر بنت زہرا اور سر مولا حسین، زندگی اسلام کو ان کی بدولت مل گئی۔ حر بنا آخر وہ حر، دونوں جہانوں میں سدا، حر بنا آخر وہ حر، دونوں جہانوں میں سدا، ایک پل کی جس کو مولا کی رفاقت مل گئی۔ اب ایک نظم ہے، عشق اور شہادت۔ کربلا سے پھر صدا ہل من کی جو آ جائے گی، کربلا سے پھر صدا ہل من کی جو آ جائے گی، دین کی نصرت کے لیے پھر کتنے جوان نکلیں گے؟ کیا کوئی شوق شہادت کے لیے مچلے گا پھر؟ کیا کوئی شوق شہادت کے لیے مچلے گا پھر؟ کیا ہزاروں ان یزیدوں سے لڑے گا پھر یہاں؟ وہب کلبی سا کوئی مرد مجاہد نکلے گا، وہب کلبی سا کوئی مرد مجاہد نکلے گا، کیا کوئی دلہن کو اپنی چھوڑ کر آ جائے گا؟ وہب کلبی سا کوئی مرد مجاہد نکلے گا، کیا کوئی دلہن کو اپنی چھوڑ کر آ جائے گا؟ کیا زہیر بن قین سا عاشق کوئی نکلے گا پھر؟ کیا زہیر بن قین سا عاشق کوئی نکلے گا پھر؟ کیا کوئی حر بن ریاحی ہاتھ باندھے آئے گا؟ جون سا کوئی جری مقتل کفن باندھے ہوگا؟ عشق کیسا وہب کلبی کربلا میں دیکھ لے، عشق کیسا وہب کلبی کربلا میں دیکھ لے، جس نے ساری آرزو دل کی حسین پر وار دی۔ میں سناتا ہوں شہادت وہب کلبی کی تمہیں، میں سناتا ہوں شہادت وہب کلبی کی تمہیں، رشک آ جائے گا سن کر عشق کی وہ داستاں۔ اس کی ماں نے ایک خیمہ جو لگا دیکھا کہیں، جس میں مستورات، بچے، بوڑھے شامل تھے سبھی۔ اس کی ماں نے ایک خیمہ جو لگا دیکھا کہیں، جس میں مستورات، بچے، بوڑھے شامل تھے سبھی۔ بے سکون وہ ہو گئی یہ دیکھ کر منظر عجب، بے سکون وہ ہو گئی یہ دیکھ کر منظر عجب۔ اپنے بیٹے کو بلا کر پھر لگی کہنے وہ ماں، جا ذرا تم دیکھ آ کہ یہ مسافر کون ہے، یہ کہاں سے آئے ہیں، ان کو کہاں جانا ہے اب؟ ان سے جا کر پوچھ لینا کس کے فرزند ہیں سخی۔ وہب کلبی جو پہنچ کر خیمے میں کہنے لگے، آپ پر میرا سلام اور میری ماں کا ہو سلام۔ وہب کلبی جو خیمے میں پہنچ کر کہنے لگے، آپ پر میرا سلام اور میری ماں کا ہو سلام۔ سن کر باتیں وہب کلبی کی حسین کہنے لگے، میں حسین ابن علی ہوں، میری ماں ہے فاطمہ۔ سن کر باتیں وہب کلبی پھر حسین کہنے لگے، میں حسین ابن علی ہوں، میری ماں ہے فاطمہ۔ میں نبی کا ہوں نواسہ، میری منزل کربلا۔ جب سنا ہے فاطمہ کا لال، بیٹے سے کہا، جب سنا ہے فاطمہ کا لال، بیٹے سے کہا، اب میرے بیٹے، اب ہماری بھی ہے منزل کربلا۔ پھر چلے نظریں جھکا کر اپنے مولا کی طرف، پھر حسین سے یہ کہا، مولا یہ میرا لال ہے، آرزو ہے آپ پر قربان میں کر دوں اسے۔ دسویں شب کو جب بجھا کر شمع مولا نے کہا، دسویں شب کو جب بجھا کر پھر مولا نے کہا، جس کو جانا ہے وہ جائے چھوڑ کر اب بھی مجھے۔ اپنی بیعت آپ پر سب سے اٹھا لیتا ہوں میں۔ اپنی بیعت آپ سب پر سے اٹھا لیتا ہوں میں۔ میں ہوں ضامن، آپ سب جنت میں میرے ساتھ ہیں۔ آپ سے اللہ راضی کہ محافظ دین ہو۔ جو بجھا کر شمع مولا نے جلائی خیمے میں، سب کے سب انصار پھر روتے نظر آئے اسے۔ جو بجھا کر شمع مولا نے جلائی خیمے میں، سب کے سب انصار روتے پھر نظر آئے اسے۔ پھر زہیر بن قین نے رو کر کہا، مولا میرے، آپ کو اب چھوڑ کر جانے والا کوئی نہیں۔ پھر زہیر بن قین نے رو رو کر مولا سے کہا کہ ہزاروں بار، کہ ہزاروں بار میں گر وارا جاؤں آپ پر، ہوں ہزاروں بار مرنے کے لیے تن من رضا۔ کہ ہزاروں بار گر میں وارا جاؤں آپ پر، ہوں ہزاروں بار مرنے کے لیے تن من رضا۔ 10ویں محرم کا وہ دن، وہ خون میں ڈوبا ہوا، 10ویں محرم کا وہ دن، وہ خون میں ڈوبا ہوا۔ ساری مائیں اپنے بیٹوں کو سجاتی ہے وہاں۔ ایک ماں وہ وہبِ کلبی مطمئن تھی جو بہت، ایک ماں وہ وہبِ کلبی مطمئن تھی جو بہت، اپنے بیٹے سے کہا، اب لاج میری رکھنا تم۔ ایک ماں وہ وہبِ کلبی مطمئن تھی جو بہت، اپنے بیٹے سے کہا، اب لاج میری رکھنا تم۔ یاد رکھنا کہ حسین پر آنچ نہ آئے کوئی، یاد رکھنا کہ حسین پر آنچ نہ آئے کوئی۔ تم جواں ہو، ایسے لڑنا، میں دعائیں دوں گی پھر۔ تم جواں ہو، ایسے لڑنا، میں دعائیں دوں گی پھر۔ وہبِ کلبی کی وہ دلہن سامنے آئی جو پھر، وہبِ کلبی کی وہ دلہن سامنے آئی جو پھر، وہبِ کلبی سے کہا، میں کیا کروں گی جی کے اب؟ جا رہے ہو مرنے کی خاطر مجھے یوں چھوڑ کر، جا رہے ہو مرنے کی خاطر مجھے یوں چھوڑ کر۔ اب سوائے آپ کے میرا تو کوئی بھی نہیں، اب سوائے آپ کے میرا تو کوئی بھی نہیں۔ میں اجازت دوں گی پر ایک شرط ہے میری بجا، میں اجازت دوں گی پر ایک شرط ہے میری بجا۔ میں بھی تیرے ساتھ جنت میں رہوں گی ساتھ میں۔ ہاں مگر اس بات کا ضامن رہے میرا حسین، ہاں مگر اس بات کا ضامن رہے میرا حسین۔ آرزو مقبول دل کی ہو گئی، ہنس کر کہا، جا خدا حافظ، شہادت تیری بھی مقبول ہو۔ جب شہادت کی اجازت مل گئی اس شیر کو، پھر چلا میدان میں لڑنے کی خاطر وہ جری۔ اک صدا گونجی فضا میں اس جری کی ایسی پھر، اک صدا گونجی فضا میں اس جری کی ایسی پھر، شامیو، میں وہبِ کلبی ہوں، سنو میرا نسب۔ اک صدا گونجی فضا میں اس جری کی ایسی پھر، شامیو، میں وہبِ کلبی ہوں، سنو میرا نسب۔ کہ حسین سے ملنے سے پہلے میں ایک عیسائی تھا، کہ حسین سے ملنے سے پہلے میں ایک عیسائی تھا، اب حسین سے مل کے میں ایک کربلائی ہو گیا۔ تم مسلماں ہو کے بھی اپنے نبی کے لال کو، تم مسلماں ہو کے بھی اپنے نبی کے لال کو قتل کرنے آئے ہو، حیف ہے تم لوگوں پر۔ تم مسلمان ہو کے بھی اپنے نبی کے لال کو قتل کرنے آئے ہو، حیف ہے تم لوگوں پر۔ میں حسین پر اپنی جان قربان کرنے آیا ہوں۔ ہے کوئی جو مجھ سے لڑنے کے لیے آئے گا اب؟ سامنے آتا تھا جو، وہ مار دیتا تھا اسے، سامنے آتا تھا جو، وہ مار دیتا تھا اسے۔ دور سے وہ اس کی ماں یہ دیکھ کر خوش ہوتی تھی۔ اک شقی نے پھر کہا، یہ وہبِ کلبی تو نہیں، کہ حسین کا اک سپاہی ایک لشکر بنتا ہے۔ اک شقی نے پھر کہا، یہ وہبِ کلبی تو نہیں، کہ حسین کا اک سپاہی ایک لشکر بنتا ہے۔ سارے مل کر وہبِ کلبی پر ایسے حملہ کرو۔ پھر کسی نے تیر مارا، کوئی خنجر مارا ہے۔ آخری دم تک لڑے، پھر وہ زمیں پر آ گئے۔ جب شہادت پائی، پھر ماں نے کہا، شکرِ خدا، میرے بیٹے نے میری عزت کی لاج رکھ دی آج۔ کاٹ کر سر ظالموں نے جو لوٹایا پھر اسے، دیکھ کر بیٹے کا سر ماں نے اٹھایا پھر اسے۔ ایک صدا ماں نے لگائی، کارزارِ کربلا، یہ حسین کا صدقہ ہے جو راہِ حق میں دے دیا، ہم کبھی صدقہ دے کر واپس لیا کرتے نہیں۔ بس یہ کہہ کر بیٹے کا سر پھینک آئی وہ جری، بس یہ کہہ کر بیٹے کا سر پھینک آئی وہ جری۔ سرخ رو اب کر دیا ہے میرے بیٹے نے مجھے، سرخ رو اب کر دیا ہے میرے بیٹے نے مجھے۔ اب ذرا صابر یہ سوچو، عشق ایسا ہوگا پھر، اب ذرا صابر یہ سوچو، عشق ایسا ہوگا پھر؟ کیا کوئی وہبِ کلبی سا کوئی عاشق ہوگا؟ رکھ قلم صابر اب، رکھ قلم صابر، بیاں اب کون کر پائے گا یہ؟ رکھ قلم صابر، بیاں اب کون کر پائے گا یہ؟ ہائے ان سادات پر کیا کیا ہوا ہے کربلا۔ اشہد پڑھ کے مشہد تک پہنچا ہوں، خم اور قم کے رازوں سے ایسا ہوں، خم اور قم کے رازوں سے ایسا ہوں۔ تم کتنا بھی گندا پانی ڈالو کشتی کے نیچے، پھر بھی میں اونچا ہوں۔ اَکھ نوحہ کٲشِرۍ پٲٹھۍ۔ بہٕ چھُس کٲشُر گٔژھِتھ کربل، تٔتی وَدہا پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ بہٕ چھُس کٲشُر گٔژھِتھ کربل، تٔتی وَدہا پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ کٔرِتھ تٕژھ دۄن اَتھن فاتح، تِمن پرہا پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ کٔرِتھ تٕژھ دۄن اَتھن فاتح، تِمن پرہا پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ بہٕ گۄڈٕ وُچھِ ہن علی اصغر، بہٕ گۄڈٕ وُچھِ ہن علی اصغر، چھُ کتھ جایہِ مزارس منٛز۔ بہٕ گۄڈٕ وُچھِ ہن علی اصغر، چھُ کتھ جایہِ مزارس منٛز۔ سُہ کۄچھِ تُلہن تہٕ نکھِ پھِروَن، ژَلٮ۪س دَگ ما پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ سُہ کۄچھِ تُلہن تہٕ نکھِ پھِروَن، ژَلٮ۪س دَگ ما پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ مےٚ گوٚژھ 61 کُے منظر أچھن تل یُن تہٕ کٲفی چھُم۔ مےٚ گوٚژھ 61 کُے منظر أچھن تل یُن تہٕ کٲفی چھُم۔ جنگل صحرا تہٕ ہٲبتھ ناک عاشورا پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ جنگل صحرا تہٕ ہٲبتھ ناک عاشورا پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ فُراتس کُن ٹیٚنٛگیو پیٚٹھۍ لارٕ ہا گُلۍ گنٛڈ کٔرِتھ پانس۔ فُراتس کُن ٹیٚنٛگیو پیٚٹھۍ لارٕ ہا گُلۍ گنٛڈ کٔرِتھ پانس۔ علمدارس، علمدارس تہٕ پتہٕ مرٕ ہا پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ فُراتس کُن ٹیٚنٛگیو پیٚٹھۍ لارٕ ہا گُلۍ گنٛڈ کٔرِتھ پانس۔ علمدارس، علمدارس تہٕ پتہٕ مرٕ ہا پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ جگر کوٗرِتھ کڑن تتھ وُٹھِتھ، پُلہوٚر بناوس تُہۍ۔ جگر کوٗرِتھ کڑن تتھ رز وُٹھِتھ، پُلہوٚر بناوس تُہۍ۔ خبر چھم آسہِ وُنہِ تتہِ خوٗن، تہِ تہِ وُچھِ ہا پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ تگٮ۪م کتہِ وان ترٛاوٕنۍ، لیل کرٕنۍ تتہِ زینبنہِ پٲٹھی۔ تگٮ۪م کتہِ وان ترٛاوٕنۍ، لیل کرٕنۍ تتہِ زینبنہِ پٲٹھی۔ مےٚ یُتھ تگہِ تیُتھ ودکھ لوٚت لوٚت، رٔٹِتھ سہارا پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ مےٚ یُتھ تگہِ تیُتھ ودکھ لوٚت لوٚت، رٔٹِتھ سہارا پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ سُہ گوٚژھ آسُن نصیٖبا کربلا، گوٚژھ ناد واتُن جل۔ سُہ گوٚژھ آسُن نصیٖبا کربلا، گوٚژھ ناد واتُن جل۔ تٔتی وَدِ ہا یہِ صفوی ہوٚل گٔنٛڈِتھ تنہا پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ سُہ گوٚژھ آسُن نصیٖبا، کربلُک گوٚژھ ناد واتُن جل۔ تٔتی وَدِ ہا یہِ صفوی ہوٚل گٔنٛڈِتھ تنہا پنٕنۍ پٲٹھۍ۔ اَکہِ نظمہِ ہٕنٛدۍ، ستم چھُ اَتھ ناو حض۔ ستم گٔمٕتۍ سٮ۪ٹھاہ پتھ کُن، گژھان از چھی، گژھان روزن۔ ستم ایجاد گٔے نٔوۍ نٔوۍ، گژھن بیٚیہِ کم خدا زانان۔ ستم پرور چھِ پرٛٮ۪تھ مُلکس تہٕ پرٛٮ۪تھ قومس اندر موجود۔ ستم کش گٔے ستم ژالان، ستم مٔشرِتھ پکان برونٛہہ کُن۔ ستم تتہِ پانہٕ حٲران گوٚو، ووٚنُن ستمن کرامت کِژھ۔ ستم تُلۍ تُلۍ ستم زد خۄش، تہٕ ستمو ووٚن ستم کیشن، ستم کٔرۍ کٔرۍ ستم ٲخر ستمگارس گژھان واپس۔ ستم مٔشۍ سٲرۍ انسانس، ستم بس یاد روٗدُس اکھ۔ توٲریخس اندر باقی چھُ لیٖکھِتھ خوٗنہٕ قطرو سۭتۍ، قیامس تام پھیران روزن مسلمان 71 مسلک۔ قیامس تام پھیران روزن مسلمان 71 مسلک، ستم یُس کربلاہس منٛز ستمگارن یزیدن کوٚر۔ تہٕ یتھ منٛز چھُ مےٚ اوٚنمُت یہِ 71 مسلک، حالانکہ 73 تہِ چھُ تہٕ 72 تہِ چھُ۔ تہٕ تِکیازِ زٕ مسلک چھِنہٕ حسینیت مانان کینٛہہ۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ جزاك الله سيد. صٲبس سۭتۍ کرن پنُن کلام، غلام حسین حق نواز۔ صلوات بر محمد وآل محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زیو گژھان قلمس، قلم کاغذ تہِ رتہٕ سر چھِم گژھان۔ زیو گژھان قلمس، قلم کاغذ تہِ رتہٕ سر چھِم گژھان۔ چھِم سیاہ اچھرن تہٕ نۄقطن خوٗنہٕ سر یکدم وُزان۔ چھُم یِوان زِندانُکُے منظر أچھن تل یک دفعہ، انہِ گٔٹِس منٛز بے سبب ییٚلہِ کانٛہہ لۄکٕٹ کورا ودان۔ تہٕ وۄنۍ زٕ ژور شعر نَیہِ سرٕ أمۍ سُنٛد تُلُن تہٕ۔ سۄ موج ودِ نا ییٚمِس مزارس وسان چھُ اڈٕ پھوٚل گۄلاب پانس۔ سۄ موج ودِ نا ییٚمِس مزارس وسان چھُ اڈٕ پھوٚل گۄلاب پانس۔ لگان گرٛہُن چھُ تٔمِس نصیٖبس، کھسان زانٛہہ اکھ داہ پانس۔ سۄ موج ودِ نا، چھِ نظرِ نیران دۄہے وتن پٮ۪ٹھ، یقین ماتس یِوان رووُن۔ چھِ نظرِ نیران دۄہے وتن پٮ۪ٹھ، یقین ماتس یِوان رووُن۔ دپان از نٔے پگاہ سُہ واتیم، بڑان تٔمِس اضطراب پانس۔ سۄ موج ودِ نا۔ شعر چھُ عرض۔ سۄ خوابٕنٕے منٛز، خیالٕنٕے منٛز، وُچھان تٔمۍ سُنٛد نوٚوُے بہارا۔ سُہ خواب نٔے منٛز، خیال نٔے منٛز، وُچھان تٔمِس نوٚوُے بہارا۔ چھُ ہر سوالا سوال روزان، یِوان کُنہِ اندٕ جواب پانس۔ سۄ موج ودِ نا ییٚمِس مزارس وسان چھِ اڈٕ پھٔلۍ گۄلاب پانس۔ وۄنۍ چھِ یِم کربلا کُن۔ ژٕ کربلا وُچھ جناب زہرا، دِوان چھِ ؤنۍ از شہید بدنن۔ ژٕ کربلا وُچھ جناب زہرا، دِوان چھِ ؤنۍ از شہید بدنن۔ وُچھِن پنٕنۍ لۄکٕٹۍ گُل گٔمٕتۍ سٲری، کران سکوٗنُک خزا پانس۔ سۄ موج ودِ نا ییٚمِس مزارس وسان چھِ اڈٕ پھٔلۍ گۄلاب پانس۔ لگان گرُہُن چھی تٔمِس نصیٖبس، کھسان زانٛہہ آفتاب پانس۔ ودان چھِ زینب کمل وطن لٔج، سۄ آسہِ تھٔچمٕژ مسافری منٛز۔ ودان چھِ زینب کمل وطن لٔج، سۄ آسہِ تھٔچمٕژ مسافری منٛز۔ رٹا تٔمِس تھر ییٚمِس گٔمٕژ چھےٚ مُصیٖبتن ہٕنٛز کِتاب پانس۔ سۄ موج ودِ نا ییٚمِس مزارس وسان چھِ اڈٕ پھٔلۍ گۄلاب پانس۔ نظر یہِ کٔمۍ سٕنٛز اِمام تھرِ لٔج، ؤسِتھ پٮ۪وان چھِس گۄلاب پھُلہِ منٛز۔ نظر یہِ کٔمۍ سٕنٛز اِمام تھرِ لٔج، ؤسِتھ پٮ۪وان چھِس گۄلاب پھُلہِ منٛز۔ قرآن کٔمۍ کوٚر یہِ ورقہٕ ورقے تہٕ آیتن میٖٹھ نکاح پانس۔ قرآن کٔمۍ کوٚر یہِ ورقہٕ ورقے تہٕ آیتن میٖٹھ نکاح پانس۔ سۄ موج ودِ نا۔ مقطع چھُ عرض۔ ژےٚ حق نوٲزی کرٕنۍ اگر چھے، تہٕ تھاو ہردم نماز قٲیِم۔ درس یہِ دیُت شراکتر حُسینن، ژٕ تہِ تھاو سُے خطاب پانس۔ سۄ موج ودِ نا ییٚمِس مزارس وسان چھِ اڈٕ پھٔلۍ گۄلاب پانس۔ لگان گرُہُن چھی تٔمِس نصیٖبس، کھسان زانٛہہ آفتاب پانس۔ سۄ موج ودِ نا۔ بر شانِ محمد وعلیٰ آلِ محمد صلوات۔ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اکھ نظم، تمہِ برونٛہہ کینٛہہ مصرٕ اردوس منٛز۔ بخشا ہے زندگی کا نمونہ حسین نے، بخشا ہے زندگی کا نمونہ حسین نے، دے دیا ہے موت کو تحفہ حسین نے، اور کربلا کی خاک پہ ایک اور کعبہ بن گیا۔ کربلا کی خاک پہ ایک اور کعبہ بن گیا، ایسا کیا ہے آخری سجدہ حسین نے۔ بخشا ہے زندگی کا نمونہ حسین نے، دے دیا ہے موت کو تحفہ حسین نے۔ کربلا کی خاک پہ ایک اور کعبہ بن گیا، ایسا کیا ہے آخری سجدہ حسین نے۔ نظم چھِ، اَتھ چھُ عنوان پگاہ پیشنس بہٕ کیٛاہ کَرٕ خام شُرۍ۔ خۄدایا، راتھ مَتہٕ سوٗرِن خۄدایا، نٔیمہِ دۄہ شامَس۔ خۄدایا، راتھ مَتہٕ سوٗرِن خۄدایا، بہٕ وُچھہٕ باین تہٕ گۄبرن ٲخری بُتھ۔ رٹن کھۄنہِ منٛز یہِ اصغر میٖٹھۍ دِمہس، أمِس لایَن پگاہ اکھ تیٖر حلقس، تہٕ بیٚیہِ آسٮ۪م یہِ ہوٚچھمٕژ زٮ۪و تہِ ہاوان۔ أمِس آسہِ بابہٕ دۄکھہٕ لد خوٗن وۄتھران، سۄ آسیا جاے کانٛہہ ییٚتہِ نس بہٕ ساون؟ أمِس ما آسہِ دگ تتھ نوٗرٕ حلقس؟ قبر کۭژاہ یہِ کڑِ لۄکچار ہاے ہاے۔ علی اکبر تہِ آسیا تاپہٕ کرٛاین، یہِ پھٹمٕنہِ دارِ آسیا خنجر للوان؟ چھُنا مہرازٕ پترس مٲنٛز لاگٕنۍ؟ أمِس ہے گُلۍ ژٹن، أمِس ہے گُلۍ ژٔٹِتھ ترٛاوَن بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ فراتَس آب پَکوُن آسہِ ہَے ہَے، مگر میٛانٮ۪ن یتیٖمَن دِن نہٕ ترٛیشی۔ فراتَس آب پَکوُن آسہِ ہَے ہَے، مگر میٛانٮ۪ن یتیٖمَن دِن نہٕ ترٛیشی۔ ژٹن میٛٲنِس عباسَس شانہٕ دۄنوَے۔ اَنیا کانٛہہ میٛانہِ اَڈٕ کَجہِ ترٛیش داما؟ کرن حلقس بٮ۪مارس رز تہٕ پھِروَن۔ مےٚ دِن بیٚیہِ نار خیمن شام کڑنم۔ مےٚ پھِروَن وۄڈ نٔنی بازارِ شامس۔ گژھِ ہا پٲغام بابس کربلا یُن۔ سُہ وُچھنا کورِ وۄڈ نٔنۍ خاک رویس۔ سُہ انہِ نا اصغرس کیُتھ ترٛیش داما۔ سُہ وُچھنا سر ژٔٹِتھ مظلوم امامس۔ اگر دِتہِ میانہِ گژھِ پٲغام وُنکیٚس، سۄ یی ہے تے ستم ونہس بہٕ سٲری۔ بہٕ ونہس کوفہٕ شہرس چھُم مےٚ پھیرُن۔ بہٕ ونہس کُس دِیم تسلا یتیٖمن۔ بہٕ چھس خیمن توے پھیران راتس۔ پگاہ پیشنس بہٕ کیٛاہ کرٕ خام شُرۍ۔ جزاک اللہ۔ دلشاد مصطفیٰ صٲب، یِمن کرو گُزٲرِش، یِم کرن پنُن کلام عنایت۔ دلشاد مصطفیٰ صٲب۔ صاحب صدور، السلام علیکم۔ حالانکہ بہٕ چھُس میزبانن منٛز، تہٕ بہٕ کرٕ شعر زٕ ژور حسینیتس پٮ۪ٹھ، اگر تُہُنٛد اجازت آسہِ۔ شعر چھُ، چون دۄکھ اَسہِ روٗد للوُن یا حسین، چون دۄکھ اَسہِ روٗد للوُن یا حسین، بادشاہ ٲسِتھ تہِ پرژھُن یا حسین۔ چون دۄکھ اَسہِ روٗد للوُن یا حسین، بادشاہ ٲسِتھ تہِ پرژھُن یا حسین۔ چون دۄکھ اَسہِ روٗد للوُن یا حسین، بادشاہ ٲسِتھ تہِ پرژھُن یا حسین۔ شعر چھُ، چٲنۍ معصوٗم روٗدۍ العطش کران، چٲنۍ معصوٗم روٗدۍ العطش کران، اوس دٔریاو زن تہٕ وُچھوُن یا حسین۔ تہٕ شعر چھُ، حق تہٕ بٲطِل پرٛٮ۪تھ ژِہِس منٛز جلوٕ گر، حق تہٕ بٲطِل پرٛٮ۪تھ ژِہِس منٛز جلوٕ گر، از تہِ گوٚژھ تۄہہِ ہیوٗ اکھا یُن یا حسین۔ حق تہٕ بٲطِل پرٛٮ۪تھ ژِہِس منٛز جلوٕ گر، از تہِ گوٚژھ تۄہہِ ہیوٗ اکھا یُن یا حسین۔ عملہِ ہُنٛد مدرسہٕ چھُ بس کرب و بلا، عملہِ ہُنٛد مدرسہٕ چھُ بس کرب و بلا، چھے نجاتٕچ وتھ تہٕ ژھانڈُن یا حسین، چھے نجاتٕچ وتھ تہٕ ژھانڈُن یا حسین۔ چون دۄکھ اَسہِ روٗد للوُن یا حسین، بادشاہ ٲسِتھ تہِ پرژھُن یا حسین۔ شُکریہ۔ جزاک اللہ۔ دعوت جناب منتظر ہیگانی صٲبس، یِم کرن پنُن کلام پیش۔ بر محمد وآل محمد صلوات۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل۔ بر شانِ محمد و آلِ محمد صلوات۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ پنُن سٕترٕ کوٗن ہٮ۪تھ چھُس بہٕ آمُت۔ تٔمِس بُجہِ ہِنٛدۍ پٲٹھۍ چھُس بہٕ پنُن سٕترٕ کوٗن ہٮ۪تھ آمُت، اُمید سان کہِ مولا حسین سٕنٛدِس دربارس منٛز گژھِ قبوٗل۔ اردو پٲٹھۍ گۄڈٕ زٕ شعر۔ یہِ چھُ سارنٕے کُن سوال، یہ تاریخی تضاد کیوں ہے؟ یہ تاریخی تضاد کیوں ہے اور تاریخی فساد کیوں ہے؟ یہ تاریخی تضاد کیوں ہے اور تاریخی فساد کیوں ہے؟ اپنے اسلاف سے پوچھ لو ذرا، اپنے اسلاف سے پوچھ لو ذرا، اہل بیت سے عناد کیوں ہے؟ مےٚ ٲس اردو پٲٹھۍ اکھ نظم پَرٕنۍ، بہرحال روایت سے تھوڑا ہٹ کے مےٚ اکھ نظم اکھ لیٖچھمٕژ، اگر پَرٕنۍ تٔج تہٕ نظم چھِ یِتھ کٔنۍ، بٔلۍ کوٚر ماتم تٔمۍ، بٔلۍ کوٚر ماتم تٔمۍ یس نہٕ ماتم فِکرے توٚر۔ بٔلۍ کوٚر ماتم تٔمۍ یس نہٕ ماتم فِکرے توٚر۔ ماتم کوٚر تٔمۍ ییٚمۍ زن یہِ دُنیا پوٚر تہٕ سوٚر۔ ماتم کوٚر تٔمۍ ییٚمۍ زن یہِ دُنیا پوٚر تہٕ سوٚر۔ حضرت آدم تہِ بنیو ماتم دار۔ حضرت آدم تہِ بنیو ماتم دار۔ ییٚلہِ بہ دُنیا آو شیطانن کٔرنس کھرٛاو۔ ییٚلہِ بہ دُنیا آو شیطانن کٔرنس کھرٛاو۔ ماتم کوٚر حضرت نوحن۔ ماتم کوٚر حضرت نوحن، نوحہٕ کٔرۍ کٔرۍ نوح پیوس ناو۔ ماتم کوٚر نا حضرت یعقوبن، ماتم کوٚر نا حضرت یعقوبن، یوسفنہِ دادِ گوٚو نا نابینا ؤدۍ ؤدۍ، یوسفنہِ دادِ گوٚو نا نابینا ؤدۍ ؤدۍ، حٲسد باین ییٚلہِ حضرت یوسف، حٲسد باین ییٚلہِ حضرت یوسف تھزرس پزرس پٮ۪ٹھ باسیٛاو۔ حٲسد باین ییٚلہِ حضرت یوسف تھزرس پزرس پٮ۪ٹھ باسیٛاو۔ دوٚیِم بنٛد، ماتم چھُ گاہے حاتم طائی پاوان یاد۔ ماتم چھُ گاہے حاتم طائی پاوان یاد، یاد چھُو نا؟ ماتم چھُ گاہے حاتم طائی پاوان یاد، یاد چھُو نا ژادر ؤجنا سٲنۍ نبیَن تِہنٛزے کورے در دربار؟ یاد چھُو نا ژادر ؤجنا سٲنۍ نبیَن تِہنٛزے کورے در دربار؟ ییٚلہِ زن سانیو، ییٚلہِ زن سانیو جانانو کٔر گرفتار، ییٚلہِ زن سانیو جانانو کٔر گرفتار، کلہٕ نوٚمرِتھ، کلہٕ نوٚمرِتھ پوٗژِ روٚس وٲژ در دربارِ رسوٗلِ مۄختار۔ کلہٕ نوٚمرِتھ پوٗژِ روٚس ییٚلہِ وٲژ در دربارِ رسوٗلِ مۄختار۔ بیٛاکھ بنٛد، وقت گُزریٛاو تَمہِ پتہٕ، چھُ بیٛاکھ بنٛد، وقت گُزریٛاو تَمہِ پتہٕ کیٛاہ گوٚو؟ وقت گُزریٛاو تَمہِ پتہٕ کیٛاہ گوٚو؟ أکۍ ناہنجارن، أکۍ ناہنجارن کوتاہ کوٚر بیداد، حُکمس تعمیٖل کوٚر ابنِ زیادن، سعدن، شِمرن، تھنہٕ پیٚیہِ نوِ سرٕ وقتٕکۍ شداد۔ تھنہٕ پیٚیہِ نوِ سرٕ وقتٕکۍ شداد، فریاد دیوِکھ منٛزٕ صحراوس آلِ عبا، فریاد دیوِکھ منٛزٕ صحراوس آلِ عبا، بۄچھِ ہٕتۍ تھٔکۍ مٕتۍ ژھاران یِم ٲسۍ شہادتٕکۍ آب رات۔ یِم ٲسۍ ژھاران شہادتٕکۍ ناگہٕ راد۔ یِم ٲسۍ ژھاران شہادتُک آبِ حیات، چاوان پانس پردٮ۪ن، چاوان پانس پردٮ۪ن آبِ کوثر ناگہٕ رادن پٮ۪ٹھ۔ چاوان پانس پردٮ۪ن آبِ کوثر ناگہٕ رادن پٮ۪ٹھ، ہٮ۪نہٕ آمٕتۍ از چھِ گرٛیٚشمہٕ ژنٛجن منٛز در صحرایے کرب و بلا۔ ہٮ۪نہٕ آمٕتۍ از چھِ گرٛیٚشمہٕ ژنٛجن منٛز در صحرایے کرب و بلا۔ بیٛاکھ بنٛد چھُ، ناگہٕ جۄین، ناگہٕ جۄین چھُ تھوٚپ از لوٚگمُت۔ ناگہٕ جۄین چھُ تھوٚپ از لوٚگمُت، زاگہِ بِہِتھ چھُ لشکر سورُے، آبِ فُرات تہِ ششدر، مصدر ییٚمیُک چھُ پنجے حیدر، زمزم فوارٕ خوٗنُک دۄدسہٕ لدن، زمزم۔ ناگہٕ جۄین چھُ تھوٚپ از لوٚگمُت، زاگہِ بِہِتھ چھُ لشکر سورُے، آبِ فُرات تہِ ششدر، مصدر ییٚمیُک چھُ پنجے حیدر، زمزم فوارٕ خوٗنُک دۄدسہٕ لدن، دۄدسہٕ لدن ژھٮ۪وران، دۄدسہٕ لدن ژھٮ۪وران أنٛدرِم عشقُن نار۔ دۄدس لدن ژھیوران أنٛدرِم عشقُن نار۔ عاشقن برسر تلوار۔ عاشقن برسر تلوار، نارٕ تیوٚنٛگل وُہان زن سیٚکہِ ہُنٛد تاو۔ عاشقن برسر تلوار، نارٕ تیوٚنٛگل وُہان زن سیٚکہِ ہُنٛد تاو۔ کانٛہہ چھا چاوان تریشہ ریشہِ سفید؟ کانٛہہ چھا چاوان تریشہ ریشہِ سفید؟ زیرِ ژادر ہٮ۪تھ ییٚلہِ اصغر برٛونٛہہ کُن آو۔ کانٛہہ چھا چاوان تریشہ ریشہِ سفیدس، ریشہِ سفید، زیرِ ژادر ہٮ۪تھ ییٚلہِ اصغر برٛونٛہہ کُن آو۔ حُرمٕلۍ تیٖرن، حُرمٕلۍ تیٖرن شُمرٕنۍ نیزن، ژھٹھ درٛو کۄچھِ منٛز بابہٕ حُسینس۔ حُرمٕلۍ تیٖرن شُمرٕنۍ نیزن، ژھٹھ درٛو کۄچھِ منٛز بابہٕ حُسینس۔ ییٚتہِ چھُ کربل کرتل، ییٚتہِ چھُ کربل کرتلہِ تل فرزندِ بے تقصیٖر۔ ییٚتہِ چھُ کربل کرتلہِ تل فرزندِ بے تقصیٖر۔ ییٚتہِ چھِ زینب دیٖنٕچ زیٖنت۔ ییٚتہِ چھِ زینب دیٖنٕچ زیٖنت، دۄخترِ زہرا نارٕ کِس پہرس منٛز۔ ییٚتہِ چھِ زینب دیٖنٕچ زیٖنت، دۄخترِ زہرا نارٕ کِس پہرس منٛز۔ کجاو، کجاو اوٗنٹس پٮ۪ٹھ، کجاو اوٗنٹس پٮ۪ٹھ پوٗژِ روٚس۔ ہۄتہِ ٲس پوٗژ۔ ییٚتہِ چھِ زینب کجاو اوٗنٹس پٮ۪ٹھ پوٗژِ روٚس۔ نامحرم گیراوس منٛز، نامحرم گیراوس منٛز کانٛہہ چھا تھاوان برسر تِمنٕے ژادر شام کِس بازارس منٛز؟ کانٛہہ چھا تھاوان تِمنٕے ژادر برسر شام کِس بازارس منٛز؟ سۄے آیہِ حجابٕچ مصداق زینب۔ لاسٹ بنٛد چھُ، گۄڈٕ اوس تقدیٖر، گۄڈٕ اوس تقدیٖر، پتہٕ اوس خواب، تَمہِ پتہٕ مِنا۔ گۄڈٕ اوس تقدیٖر، تَمہِ پتہٕ خواب، تَمہِ پتہٕ مِنا۔ فنا تقدیٖر، کعبُک بِنا، کعبُک بِنا بِلا تصویٖر۔ تَتہِ اوس مٲلِس تھوٚپ دِتھ چشمن، تَتہِ اوس مٲلِس تھوٚپ دِتھ چشمن، فرزند برٛونٛہہ کنہِ زیرِ شمشیٖر۔ تَتہِ اوس مٲلِس تھوٚپ دِتھ چشمن، فرزند برٛونٛہہ کنہِ زیرِ شمشیٖر۔ فدیہ دُمب اکھ جنتُک سپُد قربان۔ دٔے گوٚو خلیٖلس پانہٕ رحمان، دٔے گوٚو خلیٖلس پانہٕ رحمان۔ ییٚتہِ چھُ کربل، ییٚتہِ چھُ کربل جانانن ماتم دار۔ ییٚتہِ چھُ کربل جانانن ماتم دار۔ ییٚتہِ گوٚو عشقس سرِ پٮ۪ٹھ تابس، بابس چھُنہٕ ییٚتہِ تھوٚپ دِتھ چشمن، کۄچھِ منٛز گوٚبرس للوان دگ دِتھ خوٗنُک سان، دِوان اذان۔ کعبُک تعمیٖر سپُد با تکمیٖل، خوابُک تعبیٖر با تصویٖر، ادلب عشقن نٔو تجدیٖد تہٕ ماتم سپدیو با تدبیٖر۔ سانہِ خٲطرٕ چھِ یِہے نویٖد، انشاء اللہ۔ جزاک اللہ۔ شکریہ جناب منتظر حیگامی صاحب۔